اولادٕے چھُ، طٲلب چھُ آسان اولادٕے، یُس أمِس پتہٕ پتہٕ چھُ آسان پکان، سُہ چھُ آسان اولادٕے پیٖرس۔ پتہٕ چھُ آسان، ییٚلہِ پیٖر نیران چھُ، مطلب، ییٚمہِ دُنیا چھُ تشریٖف نِوان، أمِس اولادس چھِ ذِمہٕ دٲری آسان، کیازِ یہِ چھُ أمِس آسان، أمِس چھِ آسان أمِس کانٛہہ وتھ ہٲومٕژ، أمِس چھُ آسان کُنہِ مقصدس تام یہِ واتناوُن۔ کہِ یِتھ کٔنۍ صوٗفی کرام فرماوان چھِ، أتھۍ طٲلبِ مولا لوٚبُتھٕے ژےٚ لوٚبُتھ کیٛاہ۔ ہاں، اور تۄہہِ نِش یژھو زانُن، یِم أمِس طٲلب ٲسۍ، کیٛاہ تۄہہِ چھُو، تِم چھا یہِ کَتھ پَکناوان برونٛٹھ، کَمہِ حِسابٕچ سۄ تربیت ٲسۍ بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ؟ اَسہِ زندگی ہُنٛد مقصد اوس یہِ کہِ أمۍ ترٛوو نہٕ فقیٖر سُنٛد نام نہٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ ییٚلہِ پَتہٕ پیٖر ییٚمہِ دُنیا درٛاو، تٔمِس اوس کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ کَرنُے، کیٛازِ ییٚلہِ کانٛہہ کٲنٛسہِ پَتہٕ پَتہٕ پَکان چھُ، سُہ چھُنہٕ تٔمِس خٲلی ترٛاوان کینٛہہ۔ پَتہٕ تٔمۍ کیٛاہ، کٕم کَتھٕ کَرِ أمِس، یہِ سِر کَتھ کَمہِ آیہِ کَرٮ۪ن، کیٛاہ کوٚرُن، تہٕ پَتہٕ گوٚو یہِ أتھۍ حال مُسلمانٕے یوت آسان کینٛہہ۔ کیٛازِ یہِ اوس سُہ فقیٖر، أمِس سۭتۍ ٲسۍ، مطلب، یِم بَٹہٕ چھِ، تِم تہِ ٲسۍ پَکان، گۄسوٲنۍ ٲسۍ، کیٛازِ أمِس سۭتۍ ٲسۍ گۄسوٲنۍ یِوان۔ اَکہِ دۄہ آیہِ، گۄسوٲنۍ ٲسۍ یِوان برونٛٹھ پایدَل، تُہۍ آسِوٕ بوٗزمُت۔ مَناونہٕ کہِ سُہ بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ شیٖلہٕ پوٗرِس منٛز چھُ قیام، اَہَنٛدسٕے یادَس منٛز چھُ یِوان مَناونہٕ۔ نُنٛدٕ بانہِ معشوق، مےٚ چھُ چونُے تما، اکھ دما از ولہٕ سونہٕ یے۔ بیکلن چھِ مۄرثی، عٲقلن چھُے سما، اکھ دما از ولہٕ سونہٕ یے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین محترم، تُہۍ چھِو وٕچھان وایس آف صوٗفیٖزم تہٕ بہٕ چھُس تۄہہِ سۭتۍ تُہنٛدِس خدمتس منٛز بٹ ساحل۔ مےٚ چھِ وۄمید کہِ تُہۍ سٲری دوست ٲسِو خۄش تہٕ خۄشحال، وارٕ وٲتۍ روٗزِو انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت، بخیر و عافیت پننٮ۪ن گرن منٛز تہٕ روٗزِو خۄشحٲلی سان۔ چوٗنٛکہِ از کرو أسۍ کتھ 1 سپٹمبر 2025، بروز ژٔنٛدٕروار، عرس مبارک جناب حضرت بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ، یِہنٛز زن أسۍ کتھ کرو کرامتی طور، حالاتِ زندگی طور، سۄ از تہِ یتھ علاقس منٛز یا أسۍ ونو اچھول علاقس منٛز دۄہراونہٕ یِوان وقتس سۭتۍ سۭتۍ۔ اور از تِہنٛدِس یادس منٛز عرس مبارکُک انعقاد کرنہٕ یِوان چھُ۔ یہِ عرس مبارک چھُ 31 اگست 2025 دۄہ پٮ۪ٹھٕے شروٗعات گژھان اور 1 سپٹمبر تام اَمِچ یۄس زن انتظامات چھِ کمیٹی طرفہٕ، انتظامیہ طرفہٕ لگاتار روزان چھُ۔ اتھ عرس مبارکس منٛز چھُ ختمات المعظمات، درود و اذکار، بیٚیہِ کینٛہہ دعا تہِ سپدان۔ تہٕ مزید تہِ راتس، 31 سپٹمبر راتس تہِ محفلِ سماعُک انعقاد کرنہٕ یِوان تہٕ بیٚیہِ 1 سپٹمبر دۄہٕے دۄہس محفلِ سماعُک انعقاد کرنہٕ یِوان۔ چوٗنٛکہِ عقیدت مندانن ہٕنٛز کتھ کرو، تِم تہِ چھِ لولہٕ سان دوٗرِ دراز علاقن منٛز یِتھ یتھ زیارت شریفس پٮ۪ٹھ فیض یاب گژھنٕچ کوٗشش لگاتار جٲری تھاوان۔ تہٕ اسہِ سۭتۍ چھِ کینٛہہ ذِمہٕ داران شخصیت، ییٚمہِ زیارت شریفُک انتظامیہ شخصیت چھِ تُہنٛدِ سِکریٖنس پٮ۪ٹھ نظرِ گژھان۔ یِمن سۭتۍ کرو أسۍ کتھ باتھ کرنٕچ کوٗشش تہٕ زانو مزید ییٚمہِ دۄہ کہِ حوالہٕ یا بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ سٕنٛدِ طرفہٕ کیٛاہ خیالات روزن، زانو یتھ پروگرامس منٛز۔ تہٕ یہِ پروگرام واتنٲیِو زیادٕ سے زیادٕ لُکن تام۔ کومنٹ سیکشنس منٛز کٔرِو ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ پنٕنۍ راے ضروٗر درج۔ پٔکِو کرو ییٚمہِ پروگرامٕچ شروٗعات۔ تۄہہِ نِش یژھو زانُن، از یُس زن عرس مبارک مناونہٕ چھُ یِوان، یہِ کتھ مقصدس پٮ۪ٹھ چھُ مناونہٕ یِوان؟ یہِ چھُ یِوان مناونہٕ کہِ سُہ بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ شیٖلہٕ پوٗرِس منٛز چھُ قیام، اَہَنٛدسٕے یادس منٛز چھُ یِوان مناونہٕ۔ تۄہہِ یژھو زانُن، چوٗنٛکہِ اَمیُک مُدعا مقصد کیٛاہ چھُ اور کَمہِ نظریہِ حساب چھُ یِوان مناونہٕ؟ اَمیُک مُدعا مقصد چھُ یی کہِ أمِس یِم، مطلب، پَنٕنۍ طٲلب ٲسۍ، باقٕے چیٖز ٲسۍ، مطلب، أمۍ سٕنٛدۍ یِم أمِس مانان کران ٲسۍ، تِم چھِ یِوان، تِم چھِ مناوان بَڑٕ احترام سان یہِ عرس مبارک۔ کیازِ تِمن ٲسۍ أمِس نِش کانٛہہ حاجت اوس آسان، باقٕے چیٖز ٲسۍ آسان، تِم ٲسۍ نیران اَمہِ موٗجوٗب۔ بیٚیہِ تَمی موٗجوٗب۔ کَتھ کَرو أسۍ، اَتھ عرس مُبارکَس منٛز کٕمَن تقریٖباتَن ہُنٛد چھُ یِوان انعقاد کرنہٕ؟ انتظام کُس چھُ تقریٖباتَن ہُنٛد؟ اَتھ منٛز چھِ گژھان کٲم اَکھ، ییٚمہِ ساتہٕ، مطلب، 6، 7 ربیع الاول چھُ آسان، اَمہِ دۄہ راتَس چھِ اَتہِ آسان، مطلب، دۄہلہِ چھِ آسان، ختم المعظمات چھِ آسان، شام تام چھِ آسان چلان۔ پَتہٕ چھُ شامَن گژھان محفلِ سماعُک انعقاد تہِ، سُہ چھُ گژھان شروٗع پَتہٕ صُبحَن تام۔ بیٚیہِ دۄہ صُبحن چھُ اَتہِ آسان کھٮ۪ن چٮ۪نُک انتظام تہِ، باقٕے چیٖز تہِ، بیٚیہِ چھِ آسان محفلِ سماع تہِ چلان۔ ییٚتہِ کہِ زَن وٕچھو أسۍ، یِم انتظامات، پوٗرٕ 2 دۄہَن ہُنٛد انتظام، یہِ کَمہِ طرفہٕ چھُ یِوان کرنہٕ؟ یہِ چھُ یِوان اَمہِ کہِ کمیٹی ہِنٛدِ طرفہٕ کرنہٕ، کیازِ أمِس چھِ پَنٕنۍ، مطلب، یِم أمِس اولاد چھِ، اولادٕے چھُ، طٲلب چھُ آسان اولادٕے، یُس أمِس پَتہٕ پَتہٕ چھُ آسان پَکان، سُہ چھُ آسان اولادٕے پیٖرَس۔ پَتہٕ چھُ آسان، ییٚلہِ پیٖر نیران چھُ، مطلب، ییٚمہِ دُنیا چھُ تشریٖف نِوان، أمِس اولادَس چھِ ذِمہٕ دٲری آسان، کیازِ یہِ چھُ أمِس آسان، أمِس چھِ آسان أمِس کانٛہہ وَتھ ہٲومٕژ، أمِس چھُ آسان کُنہِ مقصدَس تام یہِ واتنومُت۔ پَتہٕ چھُ أمِس پٮ۪وان أہنٛدِس یادَس منٛز مَناوُن یہِ، کیٛازِ أمِس چھُ آسان پَتہ کہِ مےٚ چھِ یِتھ کٔنۍ مےٚ مٲلۍ پَنٕنۍ چھِ پَروَرِش کٔرمٕژ، پَتہٕ ییٚلہِ بہٕ بالغ گژھان چھُس، اَتہِ پٮ۪ٹھ چھِ أمِس پیٖر سٕنٛدِس دامنَس تھَپھ آسان، کیٛازِ یِہوٚے چھِ أمۍ سٕنٛز پَروَرِش پَتہٕ برونٛٹھ کُن۔ تہٕ چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ وٕچھان وقتَس سۭتۍ سۭتۍ، اَسہِ تہِ گٔے 3 ؤری لگاتار ییٚتہِ پروگرام بَناوان، وقتس سۭتۍ سۭتۍ چھا باسان یا دۄہس منٛز چھُ کُنہِ رنگہِ ہُرٮ۪ر سپدان؟ واہ، انشاءاللہ واریاہ واریاہ ہُرٮ۪ر چھُ سپدان، کیازِ یوٚتن چھِ یِوان ییٚمہِ ساتہٕ، مطلب، اَسہِ برونٛہہ بنوو، یہِ برونٛہہ برونٛہہ بنوو، کیازِ یہِ اوس یِوان کم قلیٖل وقتس منٛز بناونہٕ۔ وٕنکیٚن چھِ واریاہ خلق تہِ یِوان، واریاہ برونٛٹھ تہِ پکان۔ اگر، مطلب، وٕنکیٚن أسۍ ییٚتہِ انتظام حساب چھِ کران، تہٕ اللہ تعالیٰ ہس حوالہٕ چھِ واریاہ برونٛٹھ پکان۔ خلق چھِ یِوان واریاہو علاقو پٮ۪ٹھ، کیازِ وٕنکیٚن چھِ یوٚتن چھِ یِوان ہر کُنہِ معاملاتُک، ییٚتٮ۪ن چھُنہٕ اَکُے مُسلمانٕے یوت آسان کینٛہہ، کیازِ یہِ اوس سُہ فقیٖر، أمِس سۭتۍ ٲسۍ، مطلب، یِم بَٹہٕ چھِ، تِم تہِ ٲسۍ پَکان، گۄسوٲنۍ ٲسۍ، کیازِ أمِس سۭتۍ ٲسۍ گۄسوٲنۍ یِوان۔ اَکہِ دۄہ آیہِ گۄسوٲنۍ، ٲسۍ یِوان برونٛٹھ پایدَل، تۄہہِ آسِوٕ بوٗزمُت، تِم ٲسۍ وَتہِ وَتہِ یِوان۔ پَتہٕ ییٚلہِ یِم پَکان پَکان گٔے، پَتہٕ وٲتۍ یوت، پَتہٕ اوس اَباب اوس، یہِ اوس اَچھوَل بیٚہوان، اکثر بیشتر اوس یہِ اَچھوَل ناگَس نِش بیٚہوان بونہِ تَل۔ پَتہٕ ژاے یِم گۄسوٲنۍ أتھۍ منٛز، اَتہِ وٕچھُکھ یہِ بِہِتھ۔ ییٚلہِ أتٮ۪ن بیٖٹھۍ نفر زٕ ترٛےٚ، بیٖٹھۍ أمِس لَرِ لَرِ أتھی، تہٕ یِمو کٔر کٲم، یِم ٲسۍ برونٛٹھ، یِہُنٛد قٲفلہٕ اوس یِوان، یہِ اوس یِوان، مطلب، پایدَل، یہِ اوس نہٕ گاڑٮ۪ن منٛز یِوان کینٛہہ۔ پَتہٕ بیٖٹھۍ تِم ترٛٮ۪نوَے ییٚتۍ، کیٛازِ تِم ٲسۍ أمِس طٲلب۔ پَتہٕ، مطلب، یوٚتام یہِ حیات، مطلب، زٕ تٔرۍ واپسٕے، تہٕ اَکھ اوس ییٚتی، اَکھ اوس ییٚتی۔ سُہ، مطلب، تٔمِس کوٚرُکھ پَتہٕ باقٕے اخراجات، یِم لاسٹٕکۍ تٔمۍ سٕنٛدۍ رسوٗمات ٲسۍ، تہٕ تِم تہِ کٔرِکھ۔ أسۍ چھِ وَنان کہِ یِتھ کٔنۍ صوٗفی کرام فرماوان چھِ، اَے طٲلبِ مولا لوٚبتھٕے ژےٚ لوٚبُتھ کیٛاہ، ہاں؟ اور تۄہہِ نِش یَژھو زانُن، یِم أمِس طٲلب ٲسۍ، کیٛاہ تۄہہِ چھُو، تِم چھا یہِ کَتھ پَکناوان برونٛٹھ، کَمہِ حِسابٕچ سۄ تربیت ٲسۍ بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ کران؟ آ، برابر تَمہِ آیہِ، کیٛازِ یِم أمِس طٲلب چھِ وٕنکیٚن، اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ، بیٚیہِ پیٖرٕ سٕنٛدِ مدتہٕ سۭتۍ، کیٛازِ اَتہِ یَژھنہٕ سۭتۍ چھِ تِم برابر اَندِ آیہِ پَکناوان برونٛٹھ برونٛٹھ۔ کیٛازِ بیٚیہِ چھُ یہِ سُہ عزما أمۍ سُنٛد کہِ یہِ چھُ پَکناوُن اَسہِ برونٛٹھ برونٛٹھ، یوٚتام اَسہِ ذِمہٕ دٲری چھِ۔ مےٚ برونٛٹھ ٲسۍ، مطلب، ڈیلگامُک اوس محمد افضل اوس، یا تَتہِ اوس اَسہِ گُل صٲب اوس اَسہِ تَتہِ، مطلب، ذِمہٕ دار نفر۔ پَتہٕ درٛاے تِم ییٚمہِ دُنیا اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ، کوٚرُکھ اللہ تعالیٰ ہَن تورکُے عالم جان، تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھِ پیٚیہِ پَتہٕ اَسہِ پٮ۪ٹھ ذِمہٕ دٲری، کیٛازِ پَتہٕ چھِ یہِ ذِمہٕ دٲری بَڑان، ییٚلہِ یہِ کٲنٛسہِ ہِنٛدِس دامنَس تھپھ آسہِ، تہٕ یہِ چھِ ذِمہٕ دٲری بَڑان، یہِ چھِ پٮ۪وان برونٛٹھ پَکناوٕنۍ۔ بذریعہ تُہۍ ذِمہٕ داران شخصیت، تُہنٛدِ طرفہٕ کٕم کوٗشِشات روزن یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز یتھ دۄہس پٮ۪ٹھ یا مزید تہِ، یُس زن پیغام اوس عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ سُنٛد، کٕم کوٗشِشات روزن تۄہہِ طرفہٕ بحیثیت اکھ ذِمہٕ داران؟ اَسہِ، سٲنۍ کوٗشِش چھِ یِہے کہِ ذِمہٕ دارن ہٕنٛز، کہِ اَسہِ چھِ، مطلب، پیٖر سُنٛد دۄہ، یہِ چھُ اَسہِ مناوُن ہر ساتہٕ، مطلب، ؤریَس منٛز، ؤری وٕنکیٚن گوٚو 82 پٮ۪ٹھ أسۍ مناوان، انشاءاللہ أسۍ مناوو برونٛٹھ کُن۔ بیٚیہِ روزِ سون یِہوے کہِ پیغام چھُ وٕنکیٚن چھِ، مطلب، خلق، ژےٚ چھے پتہ، وٕنکیٚنٕکۍ لڑکہٕ چھِ یا باقٕے چیٖز چھِ، تِم چھِ ڈرگسس کُن کران، تہِ پزِ نہٕ کرُن کینٛہہ، کیازِ تمہِ نِش چھُ بہتر اگر انسان کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس دامنسٕے تھپھ کرِ تہٕ کُنہِ وَتہِ پٮ۪ٹھ واتہِ۔ مختصرن بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ سٕنٛز حالات زندگی پٮ۪ٹھ ترٛاوو اکھ نظر، یِم کٔمِس مرشد پاک سٕنٛز تربیت چھِ حٲصِل کٔرمٕژ اور تمہِ پتہٕ کِتھ کٔنۍ لٔگۍ یِم یتھ صوفیانہ مزاجس کُن، یا یِہُنٛد وۄتھُن بِہُن کمہِ حساب اوس، کمہِ اندازٕ اوس اور ییٚمہِ کِنۍ زن یِم باقین شخصن نِش اکھ الگ شخصیت آشکار یِوان ٲسۍ عوامس برونٛہہ کنہِ۔ آ حضرت، أمِس اوس پیٖر حظ، ییٚتیُک اچھوَلُک سلام صٲب ٲسۍ تٔمِس وَنان حضرت۔ سُہ اوس، مطلب، کٲشِر پٲٹھۍ زنٛگو کِنۍ اوس نہٕ سُہ پانہٕ ہٮ۪کان پٔکِتھ۔ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ، مطلب، یہِ اوس ڈیلہٕ گام روزان، أمِس اوس، مطلب، موج ٲس أمِس، پَتہٕ تٔمۍ کوٚر پَتہٕ خانٛدر ییٚتی، پَتہٕ بَنیو بٔسکِندار ییٚتی۔ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ بوٚڑ بوٚڑ گوٚو، مطلب، 15 وُہُر یا 20 وُہُر گوٚو، تہٕ یہِ گوٚو أمِسٕے سلام صٲبَس پَتہٕ پَتہٕ، تہٕ أمۍ کٔرٕس کینٛہہ تربیت، تہٕ أتھۍ سۭتۍ گوٚو یہِ أتھۍ سۭتۍ۔ مگر اکھ چیٖز اتھ منٛز روٗد، اکھ چیٖز اَسہِ زندگی ہُنٛد مقصد اوس یہِ کہِ أمۍ ترٛوو نہٕ فقیٖر سُنٛد دامنہٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ ییٚلہِ پتہٕ پیٖر ییٚمہِ دُنیا درٛاو، تٔمِس اوس کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ کرنُے، کیٛازِ ییٚلہِ کانٛہہ کٲنٛسہِ پتہٕ پتہٕ پکان چھُ، سُہ چھُنہٕ تٔمِس خٲلی ترٛاوان کینٛہہ۔ پتہٕ تٔمۍ کیٛاہ، کٕم کتھٕ کرِ أمِس سۭتۍ، سِرٕ کتھٕ کمہِ آیہِ کرٮ۪ن، کیٛاہ کوٚرُن، تہٕ پتہٕ گوٚو یہِ أتھۍ حالس منٛز۔ مگر اَسہِ زندگی منٛز گوٚو یہِ تہِ، یِم تہِ واقعہ گٔے أمِس سۭتۍ کہِ واریاہ پیوٚو أمِس اتھ منٛز، مطلب، کرٛیوٗٹھ واریاہ زیادٕ، مگر أمۍ تہِ ترٛوو نہٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ مطلب، أمِس گوٚو واریاہَن جایَن، مطلب، اَڑٮ۪ن جایَن دوٚپُکھ، "ہے، یہِ چھُ مجنوٗن، یہِ چھُ نَژان، یہِ چھُ ہُہ، أمِس چھُ پھٮ۪رَن زیوٗٹھ، باقٕے چیٖز، باقٕے چیٖز۔" مگر اکثر بیشتر وٕچھِ خلقو ییٚمہِ ساتہٕ أمِس، مطلب، پامہٕ لاجہِ دِنۍ، ہُہ لٲجۍ دِنۍ، یہِ اوس دَپان، "نہ حظ، اَسہِ کیٛاہ حظ کَرن، پٔکِو، اَسہِ کیٛاہ، اَسہِ چھِ وَتھ، أسۍ پَکو، اَسہِ چھِ وَتھ اللہ تعالیٰ ہَن دِژمٕژ، صراط المستقیٖمَس، أسۍ پَکو۔" تہٕ أتھۍ زِندگی منٛز گوٚو یہِ أتھۍ سۭتۍ، تہٕ پَتہٕ، مطلب، پوٚک برونٛٹھ برونٛٹھ أمۍ سُنٛد مِشن۔ تہٕ أسۍ وٕچھو کہِ یِمو ٲسۍ فنہٕچ وَتھ اختیار کٔرمٕژ ظٲہری طور۔ ییٚتہِ زَن وٕچھو کُنہِ نَتہٕ کُنہِ یِم تہِ بُزرگ چھِ آسان، فنہٕچ وَتھ اختیار کَران، اَمیُک وجہ کیٛاہ چھُ؟ اَمیُک وجہ چھُ یی کہِ ییٚمِس اللہ تعالیٰ ہَن آسہِ نا ٲخرتٕچ فِکر تھٲومٕژ، تٔمِس چھُنہٕ دُنیا ضوٚرَتھ آسان، کیٛازِ تٔمۍ سُنٛد دُنیا، تٔمِس چھِ پَتہ یہِ چھُ دُنیا، یہِ چھُ ژورَن دۄہَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ ییٚتہِ اگر اِنسان وٕنہِ چھُ، مطلب، نِندرِ منٛز گوٚو اِنسان، یہِ شوٚنٛگ، أمِس چھِ پَتہ مےٚ چھُ صُبحَن وۄتھُن۔ مگر ییٚلہِ أمِس یہِ ذہنَس منٛز آسہِ نا کہِ خبر کُنہِ ساتہٕ ما پیٚیہِ مےٚ سۄ نِندٕر، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ تھوٚد ؤتھِتھ، کیٛازِ پَتہٕ چھُنہٕ یہِ تَمہِ نِندرِ تھوٚد وۄتھان، کیٛازِ یِہوٚے نِندٕر گژھِ أمِس آسٕنۍ ٲخرَس تام برابر۔ کیٛازِ بیٚیہِ گژھِ أمِس، یہِ گژھِ ہُشار آسُن، یہِ گژھِ نہٕ بے خبر آسُن۔ بیٚیہِ چھُ فناہَس منٛز گژھان اَکھ چیٖز، اَتھ منٛز چھُنہٕ پَتہٕ روزان، کیٛازِ ییٚتہِ گوٚو منصوٗر موٚت گوٚو فنا، پَتہٕ کھوٚر لُکو دارَس، کھوٚرُکھ نا، دوٚپُکھ، "ہے، یہِ گوٚو، یہِ چھُ فنا۔" سُہ اوس وَنان، مطلب، سُہ اوس دَپان، مطلب، یہِ چھُ، کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان، منصوٗر موٚت ییٚمہِ ساتہٕ فنا گوٚو، دوٚپُکھ، "ہے، یہِ کیٛاہ چھُ کَران؟" تٔمۍ اوس وَنان، "من خدا، من خدا"، اوس نا وَنان۔ تِتھَے کٔنۍ چھِ ییٚلہِ فناہَس منٛز کانٛہہ گژھِ، أمِس چھُ باسان سورُے، أمِس چھُ باسان، یار چھُ مےٚ برونٛٹھ برونٛٹھ، بہٕ چھُس پَتہٕ پَتہٕ۔ آ، یہِ چھُ أمِس، أمۍ سُنٛد مطلب ذہن چھُ آسان یی، یہِ چھُ باسان، أمِس چھُ باسان، ہے، مےٚ چھُ یار پتہٕ پتہٕ پکان، برونٛٹھ برونٛٹھ پکان، بہٕ پکس پتہٕ پتہٕ۔ کیازِ باقٕے چھِنہٕ أمۍ سٕنٛز دُنہِچ کانٛہہ فِکرا آسان، ہے، بہٕ کیٛاہ کرٕ، مےٚ کیٛاہ چھُ کرُن؟ نہ، نہ، یِم فِکرِ چھَنہٕ أمِس آسان اَتھ اور منٛز۔ تَمہِ پَتہٕ وٕنکیٚس چھِ یِم یَتھ زیارت شریٖفَس اَندر مدفوٗن، تَمہِ پَتہٕ کِتھ کٔنۍ، کَتھ سَنَس منٛز کوٚر یِمو تشریٖف ییٚمہِ فٲنی دُنیا؟ 1982 منٛز۔ 1982۔ آ، 82 پٮ۪ٹھ ووت یہِ دۄہ مناوان أسۍ، مطلب، 1982 منٛز ییٚلہِ درٛاو یہِ، أمۍ ووٚن تَمہِ ساتہٕ تہِ طٲلبَن، دوٚپنَکھ، ہے، مےٚ چھُ وۄنۍ فلٲنی دۄہ نیرُن، اَمہِ دۄہ سٔمۍزیو، کیٛازِ یِتھ کٔنۍ چھِ دٔلیٖل، مےٚ چھُ نیرُن۔ پَتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ درٛاو، تَمہِ ساتہٕ، مطلب، ٲسۍ تٔمۍ سٕنٛدۍ طٲلب، یِم ٲسۍ پَنٕنۍ بَچہٕ ٲسۍ أنٛدۍ أنٛدۍ، تِم ٲسۍ أتی۔ بیٚیہِ ووٚن، کوٚر أمِس اَکہِ دۄہ نفرَن أکۍ چَلینٛج تہِ، دوٚپنَس، ہے، یِتھ کٔنۍ حظ چھِ بَب، تُہۍ کیٛازِ چھِو بَب یِتھ کٔنۍ پَکان؟ دوٚپنَس، یَتھ حظ چھِ بٕتھِ کَنۍ جامع، تۄہہِ آسِوٕ وٕچھمُت زیارت، اَتھ چھِ وَتھ یِوان کوچہِ۔ کیٛازِ تِمو دوٚپُس، ہے، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ژےٚ کیٛازِ کوٚرُتھ نہٕ پانَس نِکاح؟ دوٚپنَس، مےٚ یِم تہِ یَتھ موڑَس پھیرن یِکُن، تِم گٔے میٲنۍ، یِم یَتھ موڑَس ہیوٚر پھیرن، تِم گٔے تُہٕنٛدۍ۔ یہِ چھِ کرامات أمۍ تھٲومٕژ کٔرِتھ۔ تۄہہِ نِش حظ اوس زانُن، وقتس سۭتۍ سۭتۍ کٲنٛسہِ نتہٕ کٲنٛسہِ بُزرگہٕ سٕنٛز سۄ زیارت شریٖف، یا تٔمِس بُزرگہٕ سُنٛد تَتھ کُنہِ تہِ گامس منٛز، کُنہِ تہِ علاقس منٛز تُہُنٛد گُزرُن آسان چھُ۔ آز ونو، کیٛاہ وُنہِ تہِ چھا یتھ گامس منٛز سُے لول نظرِ گژھان، یُس تمہِ ساتہٕ اوس نظرِ گژھان؟ برابر، برابر سُے لول گژھان نظرِ، برابر۔ اسہِ چھِ، حالانکہ شیٖلہٕ پٲرِکۍ چھِ اسہِ شانہ بہ شانہ آسان سۭتۍ، کیٛازِ بہٕ چھُس روزان، بہٕ چھُس اکھ ذمہٕ دار اکھ ییٚمہِ کمیٹی ہُنٛد، مگر بہٕ چھُس پانہٕ روزان پالہٕ پٲرۍ۔ یُس تہِ انتظام، مطلب، سانہِ طرفہٕ چھُ گژھان، مگر شیٖلہٕ پٲرِکۍ آسان بَشانہٕ، کیٛازِ یِمو چھِنہ وٕچھمٕتۍ أمۍ سٕنٛدۍ، اَسہِ وٕچھ نہٕ تیوٗت کینٛہہ۔ بہٕ، مطلب، اوس وٕنہِ لۄکُٹ، مےٚ اوس أمِس سۭتۍ، مطلب، فادر اوس یا پِتُر اوس یا موج ٲس یِوان، باقٕے چیٖز، مگر یِم شیٖلہٕ پٲرِکۍ چھِ، یِمو اوس نہ وٕچھمُت۔ یِم ٲسۍ أمِس پتہٕ پتہٕ آسان، باقٕے چیٖز آسان، یِم چھِ اَسہِ شانہٕ بہ شانہٕ آسان سۭتۍ۔ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ پرٛابلِم چھَنہٕ اَسہِ آسان، کیٛازِ اگر أسۍ پانہٕ کرو نہٕ کینٛہہ، مگر یِم چھِ پانہٕ یِوان، پانہٕ کران، اَسہِ تہِ کھیٛاناوان تہٕ پانَس تہِ۔ تۄہہِ نِش حظ اوس زانُن ٲخرس پٮ۪ٹھ، ییٚمِچ ذِکر أسۍ وقتس سۭتۍ سۭتۍ پنٕنۍ پروگرامس کران چھِ، یِم تہِ سٲنۍ یار دوس چھِ مُختلف خرافاتن ہٕنٛدۍ شکار سپدِمٕتۍ، ییٚمہِ کِنۍ زن سون سماج چھُ، یَتھ زن اکھ غلط تربیت میلان چھِ، یِم زن سٲنۍ نٔوۍ نٔوۍ، یۄس زن نٔو یِنہٕ وٲجِنۍ، یۄس زن جنریشَن چھِ، یۄس زن نٔو قوت چھِ، تِمن پٮ۪ٹھ اکھ غلط اثرات پٮ۪وان چھِ۔ تِمن خٲطرٕ کیٛاہ پیغام چھِو تُہۍ یژھان واتناوُن ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ؟ میون پیغام چھُ یُتُے کہِ وٕنکیٚن چھِ، مطلب، ژےٚ چھےٚ پانَس پَتہ، وٕنکیٚن چھِ ڈرٛگ، باقٕے چیٖز چھِ، باقٕے چیٖز چھِ، وٕنکیٚن چھِ تِم ڈرٛگ، یِمو سۭتۍ نہٕ اِنسان تھوٚد چھُ ہٮ۪کان ؤتھِتھ کینٛہہ، کیٛازِ اللہ تعالیٰ چھُ وَنان، دَپان چھُ، یُس اگر کانٛہہ غلط وَتھ آسہِ، اَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ نہٕ پَکُن کینٛہہ۔ سۄے کَتھ چھِ آسان پیٖرٕ سٕنٛز تہِ، چھَنہ آسان؟ پیٖرٕ سٕنٛز تہِ چھِ۔ اگر وٕنکیٚنٕکۍ، مطلب، بَچہِ چھِ ییٚتٮ۪ن، تُہۍ وٕچھِو پانہٕ ییٚتٮ۪ن، مطلب، یۄس سٲنۍ کمیٹی چھِ، اَتھ منٛز چھِ کم قلیٖل گژھِ نہٕ ژےٚ نظرِ، یِم، مطلب، سانہِ کھۄتہٕ ایجہِ ہیوٚر آسن۔ اَتھ منٛز چھِ أسۍ لۄکٹی یوت، مطلب، أسۍ چھِ لڑکہٕ 10 یا لڑکہٕ 20 چھِ یا نفر 30 چھِ، أسۍ چھِ لگ بگ ایج، میانہِ ایج کٹاگٔری۔ کیٛازِ ییٚلہِ أسۍ یَتھ منٛز جُڑے نا، اَسہِ پیوٚو نہٕ کُنی چیٖزُک ژھانٛڈُن۔ کیٛازِ اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ، اَسہِ ٲس مرشد پاکَن پَنٕنۍ نظر کٔرمٕژ، أسۍ گٔے نہٕ کُنہِ جایہِ ناکام۔ وۄنۍ اگر أسۍ اَتھ برعکس، مطلب، بدل کُنہِ ڈرگسس کُن کَرہاو، انجیکشن کَرہاو، بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز کَرہاو، بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز کَرہاو، اتھ منٛز گژھہاو أسۍ گرِکٮ۪ن نِش تہِ ذلیل تہٕ اللہ تعالیٰ ہس نِش ٲسۍ گٔژھتٕے۔ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔ ناظرین محترم، یِم ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ ذمہٕ داران شخصیت، ییٚمہِ زیارت شریفُک انتظامیہ، یِم زن وقتس سۭتۍ سۭتۍ یِہوٚے انتظام کران چھِ، یِم تہِ، یِم زن تقریبات انعقاد سپدان چھِ، تتھ منٛز یُس اتھ چھُ، یُس زن یتھ منٛز زن انتظام روزان چھُ انتظامیہ طرفہٕ، یِم تہِ تقریبات یتھ زیارت شریفس اندر منعقد سپدان چھِ، تتھ پٔتۍ کِنۍ یُس زن ساتھ چھُ روزان، تعاوُن روزان چھُ انتظامیہ طرفہٕ بابا عبداللہ چشتی رحمتہ اللہ علیہ سٕنٛدِ زیارت شریف کہِ طرفہٕ، یِم زن مختلف علاقہٕ پٮ۪ٹھ یِتھ ییٚتہِ یِمن تقریباتن ہُنٛد انعقاد کران چھِ۔ اور اسہِ ہوو تۄہہِ ییٚمِچ توٲریٖخ اور امہِ باوجوٗد ییٚمِس بُزرگہٕ سُنٛد دۄہ یُس زن انعقاد سپدان چھُ۔ مےٚ چھِ وۄمید کہِ تۄہہِ آسہِ یہِ پروگرام سٮ۪ٹھاہ پسنٛد آمُت اور پسنٛد یِنس سۭتۍ سۭتۍ واتنٲیِو زیادٕ سے زیادٕ لُکن تام۔ اور کُلس پٮ۪ٹھ کرو أسۍ کتھ ٲخرس پٮ۪ٹھ، یِہے مُدا مقصد، یِہوٚے پیغام چھُ ییٚمہِ پروگرامُک، یہِ عرس مبارک انعقاد کرنس منٛز۔ یہِ عرس مبارک چھُ ماے محبت، یکسانیت تہٕ مِلہٕ ژار واتناونٕچ کوٗشِش کران۔ اتھ منٛز چھُ یہِ نظریہ آسان، کانٛہہ چھُ یہِ انسان چھُ دولت مند، کانٛہہ انسان چھُ غریب، گرو پٮ۪ٹھ تعلق تھاوان یا زیارت شریف، بلکہِ ییٚتہِ چھُ یک نظریہ روزان۔ سۄے مُدا مقصد چھُ سانٮ۪ن ولی کاملینن ہُنٛد، سانٮ۪ن بُزرگن ہُنٛد، اور یِہوٚے مُدا مقصد چھُ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد، یِہوٚے مُدا مقصد چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد تہِ، اور یِہوٚے مقصد چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد تہِ۔ اور یتھ زن مومن تہِ فرماوان چھِ، دل بہ دل چھُ ٲیٖنَے۔ یہِ ٲیٖن چھُ عاشقس آسان۔ مُسلمان چھُ بیٚیِس مُسلمان سُنٛد ٲیٖنہٕ، بلکہِ خوٗبی تہٕ خٲمی بیان کرنہٕ یِوان، اور سُہ کاسہِ تٔمِس، خوٗبی آسٮ۪س، تتھ پکناوٮ۪س برونٛٹھ، اور اگر خٲمی آسٮ۪س، سۄ کاسٮ۪س۔ اور یِہوٚے حق چھُ ہر کٲنٛسہِ انسانس پٮ۪ٹھ جٲیز گژھان۔ اور تۄہہِ تام ٲخرس پٮ۪ٹھ کرو یہِ شعر پیش، اے طٲلبِ مولا، لوٚبتھے ژےٚ لوٚبُتھ کیٛاہ؟ وے عاشقے شیدا، وُچھتھے ژےٚ وُچھُتھ کیٛاہ؟ اور روٗزِو مزید جانکٲری خٲطرٕ جُڑِتھ، مےٚ تھٲیزیو پننٮ۪ن دُعن منٛز یاد۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو تۄہہِ تہِ صحت و سلامت، بخیر و عافیت۔ ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کومنٹ سیکشنس منٛز کٔرِو پنٕنۍ راے ضروٗر درج۔ دِیِو مےٚ سۭتۍ میٲنِس کیمرہ مین مدثر صٲبس سۭتۍ اجازت۔ روٗزِو وٕچھان وائس آف صوفیزم۔ اجازت۔ السلام علیکم۔